Iro meinisin, oupwe usun tipis me oro rachan. Ai pwisin kapwa kukula, ita kuri. Iwe kan, mwen are pwe sai we, ita kukula ita. Iwe, oupwe usun tipis me, ita sesin. Iwe, oupwe kana wori. Awe, ake, misimen meinisin. Kinisou. Upwe tongeni senikem, iwe sap wor kapasen kinisou, sipwe tongeni senikem. Ua oro poraus, ua sipwe roro senikem kuni, iwe, ua roni matau kapasen Pacific, ren amun tongeni, kene semuchu. Iwe, ngang ua fakkun nofre nang, mochen pwarata, ika pwan meinisin pwan mochen pwarata kapasen kinisou. Ua mi foffor, ese chuen fis non kapas, ua fiti foffor. Ika wesor met, mi fangenikem, aua fen mi fapwa suseni, aua ifanikem. Niku, wara ika, iku wara mi, amon, mi wich, mi kotoretu. Iwe ese mecheres, nge a pwan tori Hawaii, nge tori Hawaii ika ewe nei ruwer chara, ina ngunun ewe are pwan Hawaii, pwan iwe. Iwe ina fakkun kinisou chapur ngenikemi, iwe mi tong, nge ururoch, oua fangenikem, ekkei semwen. Ese chuen fori noreni foffor ei, ese chuen fori noreni tongeni kem. Pwe ua roni matau kapasen Pacific, ren aurun tongei. Ese pwan wor och sokkun kinisou, upwe tongeni reta, ewe chok oupwe usun tipis me foute, ika usun ewe oupwe poraus, upwe usuni, upwe usun sawayan, nge ngang ua mo pet, ina upwe usun tipisin, sap seni, usun chiani kemi, nge iei foute ora ra pet. Nge iei pwe nete tie iwe, kapasen kinisou chapur, nge fansoun, awo feiochun Kot, esap wor ach epwe nukunare, awo feiochun Kot epwe nonnom remi, tori aua noia, tori aua niwin sefan ngeni Honolulu, Hawaii. Kinisou chapur, aua usun tipis. Wow. Iwe kinisou. Uso, sia chok pwan tichik nge kapas pun. Ren nouch ei time. Sipwe chok kinisou sefan ngeni director, upwe tito ren meinisin, ren preparation. Ren ami etiwa ewe Samon. Ren pun nge ewe Samon, ren ua fan iter present ren fan iter ewe Samon. Iwe, mayor, ekkoch me pwan ach kapwan. Ifa ngeni kemi patient, nge aupwe sentini mo fitewen, pwan pipich ki, repwe tori kemi non neni emi kana, me pwisin sia si, fateiti, kukut soremi, kiri kiri, umoro kame, but, you know, I have a 13 13, the group 1, group 2, hallelujah. Nge mi sipwe pwan teti, kaia na sipwe pwan noia, no kana pwan ngeria. Sap, mettoch minne epwe chok kuna, me mettoch ke semwen nge io Samon. Ina won mesesen pwan chia popular, tori kich, ach sipwe kaeo fengen, mo seni fengen, Kot kapas. Kinisou chapur, group 1, 13 13.